Joto no sarui kaham, to sarui ni dainsning. Ongba joto no sarui kaham ang ma ri ou. Hing khe tini ni video le ang skang skang wo waiha pho bodei khe khe ya khou. Hing khe arpho tini yo khroh khe keha brouh ang no message hoih ye nini YouTube channel dei pho sa nangkhruhgra di hing ye ang no hoih ongba ye se ang pho betha nang ye ma tongmo ba ye ang ma khem se. Hing khe ang skang skang pho bodei khe video keha thing yo, bodei ma nangkhruhma video rao pho no ang snam ya khou, arpho no buskang rao pho bodei khe chung nangkhruhlaima, chung nangmo ong khe ma nangkhruhlai nai abo le. Abo le kma hing khe, chung WhatsApp group rao pho chung nuhpai khna, hing khe ang pho no saha sal ni skang wo nuh ou. Keha broi bsa ni khaukchuimo, keha broi bsa ni mmung Surajita Reang hing ou, bini bosi khe 13 years, bosi 13. Kaha bini para khe Malida, Manikpur, Chomonu RD block khaoh ni hing ye sa ou. Hing khe ang kaham khe sisouh ya ongmo ba ye bini mma no ang call khe ye no kaham khe si ye bini mma bai kau salai ha, brang ni khaukchuimo rao. Hing khe abo salaimo rao pho nang no ang khnari mai ou, khnari nai. Hing khe abo khaukchuimo rao le kma hing khe keha broi bsa Surajita Reang bini bkha wo keha biadi heart problem ong ye bung khaukchui ye to emergency operation nang ye tongmo baoh ye, hing khe je nangmo suh brao nouhkhong wo rangkhau poicha kroi khe tongmo baoh ye se brao WhatsApp dei yo ong pho, Facebook dei yo ong pho, hing khe taoh bo aini channel dei yo ong pho, sa nangkhruh ga di hing ye message brao sa ye ma tong ou. Hing khe operation ktor ong khe chung joto se nang aini thing yo pho klai pho, nini thing yo, je thing yo pho klai pho chung bodei khe no mang nai, chung kari souhmai ya. Sasu chung klum, bini tengmo le chung kari mai pho, bodei khe operation ktor, kchal zaga thanngma wo le chung kari mai yang nai, arphuh le chung joto no ma sainglai pai nai. Hing khe chung joto no ma pho ma nangkhruhlai pai nai. Ongmo ni baoh ye chung je maimo ni jora wo, bo aini video nuhnai rao pho no, je maimo ni jora wo brao ni Google Pay rao pho ri ou, brao ni Google Pay rao pho ang bo video wo pho soi ri nai, account number rao pho ang brao no kaham khe sungkhaoh nai ha, bo account number rao, account holder mmung rao bo thih de hing ye brao thih no sa ou, bo joto chung uana lai tongnai kroi. Ongba ye je nangkhruh mchu nai le, nangkhruh mai nai le, chung 100, 200, saisa saisi ni pho chung nangkhruhlai na. Mami hing khe broi bsa kaham a bung school ha ye tong ou, brao ni video pho nang sa nuh nai, kaham khe se bung Hindi rao pho se sa ye tong ou, ongba ye chung bini life no chung save khe nai ba ye ang joto no kaba ou, chung je maimo ni jora wo nangkhruhlai na hing ye. Hing khe ang no hoih yagmo brao nangkhruhmo saingmo video rao pho no ang nuh nai. Hing khe brao bai kau salaimo ang direct khe brao bai phone salaimo abo rao pho no ang nang no nuh nai. Nang joto nai ye chung bo broi bsa no bini life no chung save khe ruhmo bai ye chung joto ang aini sak guthe ni dei yo pho nangkhruhma saing ou, hing khe ang pho ang maimo ni jora wo ang pho brao no nangkhruhma ang pho no ready khe no mkha ya phai ha, khaksa ha. Abo ang pho detail khe sisouh ya hing khe call khe khaoh ye sung naigra no. Arja no ta abo no, rangkhau poicha ni chung bo kari jamai ya ong nai tong mi. Thanngma le ta 31 tarik yo no, tini thai train ticket thanng ja khe, 31 tarik khe thanng le ma no. Abo train ticket pho kari mai, booking pai thanng mi ticket lo, abo bo. Mai ya khe flight o kha nai bo, flight o bo koi rang poicha kari jamai khe, ano taoh ma tong ram tong ha chung pho. Oh. Bo khano bini khano emergency taratari khe operation khe nai nang tong. Hospital lem tui yo thanng di sa mi? Bengaluru o. Oh. Bo bank matang account number rimo rao le boi de sto? Pa, chi account number no abo pa, je ta khe ri amo abo pa, chi si ako. Oh, hing khe bo account holder khe Bireswar Reang hing si ou na? Bireswar Reang, o ang phala ni mung o, khe. Bo account number rao pho cha le cha nai, cha na. Oh, cha nai, pa, cha ri je. Ada le help se ha, kho noi le je ri nai le ri tong ou. Oh, oh. Khe, ar kho no koi pa khe ija ya kho, khe flight bara bu bangma se tong ou, khe. Koi u se thang si no, India ar pho koi se tu ka su si ya ta khe bo si bang ru ti ru wa ma si u na ya ta khe le ya thang si si ro lo. Som khe ong kha se. Oh. Ni thang ou, mai ya, thang mai ya. Khe abo school sa su pore ya mo pho bam lai yo, mang wo khe se school pho tuinang ma thang ou. Ang sing di se class 1 tia no ta se toi to pida se ba bu ba ya na kia o sa ta bu hing na ya. Pui se chung ni chung tham tui ri se, tui se pai ja ya. Sa se. Ba ma ti no ja wa se chok. Sa klai class se ge ni jora ta ri ja no no. Ham de ham no, ham de ham no sa bu rang ko pui ja tui ja ba. Chok nai ti yo ta class ni ham ya. Chung no operation sa da to tui ti ja se jorori operation se na nai di le. Manjan si se no dai di ti nang di se ya jam sung ha sung no ta. Joto no ang khulum ha. Ani mung khe bu Bimola Reang, Longtrai Valley, Dholai Tripura, Chamuno RD block, Purbo Malidor, BC, Soilendro Chudri Para, ani bsayouh khe bu Surojita Reang, bini heart problem ong baoh ye ang baire tuinang ye operation khe nai mang khe jamai ye ani rang kho poisa kroi baoh ye. Joto takhu rao khurao baoh thing yo ang no nangkhruh ja thou hing ye ang kabau ja ou, asuh no ani le satma kaukma boro no pai ri ja. नमस्ते, मेरा नाम सुरजीता रियांग है। मैं केंद्रीय विद्यालय अम्बासा में पढ़ती हूँ, कक्षा 7 की छात्र, और मेरा हार्ट का प्रॉब्लम है। मुझे ऑपरेशन करने के त्रिपुरा के बाहर जाना पड़ेगा और इसके लिए मम्मी डैडी के पास इतना पैसा भी नहीं है। इसके लिए मैं आप सबकी मदद मांगती हूँ।